အာနန္ဒာဖရာꩻ ဖရာꩻထျာ ဖရာꩻထျာဒဲန်။ မနူဟာဖရာꩻထျာ အနဝ်ꩻတဲ့ ကအဝ်ႏပေါင်းလဲဉ် တဝွံ့ဝွံ့မဆာနဝ်ꩻ မြင်းကပါ၊ မြင်းကပါဒုံ၊ မန်းကရိုꩻတဲ့ မင်းနဲ့ပါလာတဲ့ အဖွဲ့တွေ နေတဲ့ရွာ ဆိုတဲ့နဝ်ꩻ၊ ကျွန်တော် အောင် ဆိုတဲ့နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဒုံ ကရိုꩻဒါႏ အောင် နဝ်ꩻ။ မြင်းကပါတဲ့ စစ်သုံ့ပန်း စစ်သုံ့ပန်း စစ်သုံ့ပန်းနဝ်ꩻ အွဉ်ႏခလမ်နဝ်ꩻ ဆိုတဲ့ ခွန်စွန်း ခွန်စွန်း ပေါ့နော်။ မနူဟာ တားတဲ့ ဝွေꩻသီး အွဉ်ႏဖင် စွန်းစေ ပေါ့နော်။ အွဉ်ႏဒျာႏတွော့ꩻ ကိုယ်နဲ့ မင်းတို့ ဗာႏခေတ်ယိုခါꩻနဝ်ꩻ နိုင်ငံရေꩻ မပါတဝ်းနဝ်ꩻ စနေ၊ လိုꩻမျိုꩻရေꩻ မပါတဝ်းနဝ်ꩻ၊ မင်း မလဲင်ႏနဝ်ꩻ လားနဝ်ꩻ စနေ။ မနူဟာခွန်တဲ့ ဝံဒါနဝ်ꩻ ကပါရီဒါႏ ရတနာဖုံႏ စင်ဟောက်ဖုံႏနဝ်ꩻတွော့ꩻ ပြင်ခမိုင်လို့ ခမိုင်လို့နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ လွေꩻကြာထိုခါ ရတနာဖုံႏ ကျင်းလာ အာလွဉ် ခမိုင်လို့ ကျင်းလာနဝ်ꩻတွော့ꩻ တဲႏဖရာꩻနဝ်ꩻ စနေ။ မင်းတို့ မင်းဝဲ ပါနဝ်ꩻတဲ့ ဆမ် အချွါတမုဲင်ꩻ ကတဲႏဖရာꩻ ကတဲႏခါ ရုပ်ထုဖရာꩻတဲ့ ကိုယ့်ဘက်အိမ် ဗာႏတချက် ငါတော့ ဗာႏတဟန်နီ ဆိုနဝ်ꩻ။ ဝွေꩻရုပ်ထုတော် ဆိုနဝ်ꩻ တဲႏတချက်ခါ ဗာႏ က ဖရာꩻ ကိုယ်နဲ့ စတဲ့ ကျွန်တော်နဝ်ꩻ စနေ နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻ မဲ့စုံစပ် ယူနန်တက် နီသွဉ်းသီး မင်းဒင်း လဲင်ႏလောင်း ပေတဲ့ ပေတဲ့ မင်းဖျား ဆိုနဝ်ꩻ မဲ့စုံစပ်တဲ့လဲ့ နီသွဉ်းသီး ပထမ ပအိုဝ်ႏခေတ်တဲ့ မဲ့စုံစပ်ဗာႏ ပထမ နီသွဉ်းသီး မနူဟာခွန် ကအုပ်ချုပ်ဒါႏ ကအုပ်ချုပ်ဒါႏ စုနခမ်း က စုမတဲ့ ပကန်ခမ်းနဝ်ꩻ၊ မဲ့စုံစပ်ဗာႏနဝ်ꩻ လဲချန်တဲ့ နေချွါ နဝ်ꩻ။ တဲတဲ့ ဟာ ဒီကီး ဒီသမ်တန် နဝ်ꩻ။ မွေးနဝ်ꩻ မဲ့စုံစပ်ဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ လတဲ့ နဝ်ꩻ ပါလွဉ်ပါယင်း ခဲတမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ကလာခွန်ပေနဝ်ꩻ ဗျာ ဝိဇ္ဇာ တသီဖုံႏ အက္ခရာနဝ်ꩻ လွဉ်ပါ ပွိုးတမုဲင်ꩻတွော့ꩻ နီကရိုꩻဒါႏ လောကီ အစီအရင် ပေါ့နော်။ ကြားတဲ့ ပါနဝ်ꩻ စနေ။ မွေးနဝ်ꩻ ယိုခါꩻ နီသွဉ်းသီးတဲ့ ကအဝ်ႏစွံ ဖရာꩻတနေ တမွေးတဝ်း စနေ။ မွေးနဝ်ꩻ ပုဏ္ဏားတနေ ကရိုꩻဒါႏ တွက်ချက် တဖုံႏ ချေ ယတြာ ဝွုံ ကြားတဲ့ ကျွန်တော်နဝ်ꩻ။ ပါလွဉ်နဝ်ꩻ စနေ။ မင်းတော့ တဲ့နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ မင်းတို့ဒါႏ ထွားဗာႏမ နီသွဉ်းသီး လိုꩻရွေး တထီးနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ အားပေးချက် တမျိုꩻ ကရိုꩻဒါႏ အကူအညီ အဆောင်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဗာႏတခေတ်ယိုခါꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကျွန်တော် နဝ်ꩻ မနီ အဲ့ဒါ ကျွန်တော်နဝ်ꩻ စနေ နဝ်ꩻ။ ခေတ်နဝ်ꩻ ဖရာꩻခေတ်က ဖရာꩻခေတ်နဝ်ꩻ ပုဏ္ဏားဖုံႏ လူစည်းကမ္ဘာဒါႏ လောကီ အကြီးရန်ဖုံႏ ပီတန်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ ဖရာꩻ တပွား ဒို့နဝ်ꩻ ပေါ်လွတ်လပ် နဝ်ꩻ။ မွေး၊ မင်းတို့ အိန္ဒိယခမ်း မလာနဝ်ꩻတဲ့ မွေး။ ဒိဒ်ဖရာꩻ ရလန် မွေး နီပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ တဲတဲ့နဝ်ꩻ တန်းဆရာ က မွေး။ နီသွဉ်းသီး မကျိုး ဟော နီသွဉ်းသီး ရဟန်နဝ်ꩻ ကျမ်းစပိုးတဲ့ ပထမခေတ်နဝ်ꩻ တူလဲနဝ်ꩻ မနီ သူတို့ အကြောင်ꩻအမော် အကြောင်ꩻအလာꩻ ကျွန်တော် နီသွဉ်း မိုင်ခါ တက လမ်းနဝ်ꩻ ဆိုင်မလာ ပွိုးတမုဲင်ꩻတွော့ꩻ နီသွဉ်းသီး အလိုꩻစုပ် ငါ လိုꩻရန်ဒါႏ ခေတ်တော့ခေတ် ကျွန်တော် အောင်နဝ်ꩻ။ မွေး၊ နဝ်ꩻတွော့ꩻ အမူးအမတ်နဝ်ꩻ စနေ နဝ်ꩻ၊ မဲ့တော့ စဆိုင်ရ ဥက္ကဋ္ဌတို့ မ စုံစပ်နဝ်ꩻတဲ့ စုံစပ်တဲ့ အကြောင်ꩻအလာꩻ ကရိုꩻဒါႏ အဆောင်နဝ်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ ခေါ်လာတဲ့၊ ပွိုးတမုဲင်ꩻ ပွိုးတမုဲင်ꩻ ခမ်းကကိုက် ပါနဝ်ꩻတဲ့ စုံစပ်နဝ်ꩻ အလံဝဲတဲ့ အကျိုꩻဖုံႏ အောင် နဝ်ꩻ။ လာတဲ့ တော့ မ တထူး တဲ့ သွံခေတ် နယ်။ နဝ်ꩻ ဟောင်း။ ကျွန်တော် တဲ့ လာ တယ် ကျွန်မ နေ ဆွေးနွေး နဝ်ꩻ ငွေဆိုင်လဲ နဝ်ꩻ မိုင်ခါ ရန် နဝ်ꩻ တဲ့ ချက်တဲ့ ဟန် နဝ်ꩻ နယ်။ ချက်တဲ့ ဟန် ဒုတိယခေတ် ဟောင်း နဝ်ꩻ။ တဆန်း ကခံႏဗာႏ နဝ်ꩻ အမွေး နဝ်ꩻ စနေ မနူဟာ ကရီဝဲ ခက် ကတဲ ဖြာꩻ နဝ်ꩻ ပါ တနေ ဝွေꩻ မင်း အန်စင်ဗာႏ ထာပနာဗာႏ တွမ်ႏ စမန် က ကတဲ ဒါ ပကမ် နဝ်ꩻ နယ်၊ မွေး ထာပနာဗာႏ နဝ်ꩻ နယ်၊ အမွေး ဒျာႏ နယ်၊ နဝ်ꩻ ဒျာႏ မွေး နဝ်ꩻ နယ်။ နဝ်ꩻ ထာပနာဗာႏ နဝ်ꩻ။ မွေး။ အကရူဒါ ငေါဝ်း ငေါဝ်းဆူ တွမ်ႏ ငေါဝ်းကွီဆူ ဖုံႏ နဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻ ဝွေꩻ နဝ်ꩻ အချမ်း ဝွေꩻ နဝ်ꩻ နယ်၊ ကရူ စကျော်ကီး နဝ်ꩻ။ အကျိုး မိုင် ဖြာꩻ တော့ အဝ်ႏ ကပုဒါ ခွေ တော့ ကျိုးယွင် တူလဲ တော့ ပညာမင်း တော့ နဝ်ꩻ ပညာတတ် နဝ်ꩻ တဲ့ တော့ သထွုံႏ ယွင် တူ စနေ နဝ်ꩻ၊ မင်း တော့ နဝ်ꩻ နယ် မွေး နဝ်ꩻ ယမ် တဲ့ ယမ် တော့ သထွုံႏ တော့ သထွုံႏ တရာ မင်း အောက် တငါ တဲ့ တော့ နဝ်ꩻ နယ် မင်း ထွာ နဝ်ꩻ တခက် နဝ်ꩻ တဲ့။ တရံး ခမရ ဝို့ လွန် ဗာႏ နဝ်ꩻ ပနေင်ႏတရဲင်ႏ ခက် စခါ ဟောင်း။ ဝွေꩻ နဝ်ꩻ မွေး အကကျိုး တော့ ကတမန် နယ် တဲင် တူ နဝ်ꩻ ဟောင်း၊ ကျိုး တူ နေင်ႏတရဲင်ႏ စမ ဝွေꩻ နဝ်ꩻ ကျိုး အခမ်း စနော် အခမ်း ပါ ကျိုး ချုပ် နဝ်ꩻ နေင်ႏတရဲင်ႏ ကျပ် ပင်း ကရူ မနုၤက ကွန် နဝ်ꩻ။ ဒီး နဝ်ꩻ တနေ မွေး ခမ်းထွာ ဖေႏဗာႏ မန်းစွန် နေင်ႏတရဲင်ႏ ကျပ် ပင်း နဝ်ꩻ၊ နေင်ႏတရဲင်ႏ တော့ လ ဝေး တရဲင်ႏ စ ဝေး ဟောင်း၊ တရဲင်ႏ နဝ်ꩻ ထွာ ဒီး နဝ်ꩻ တန်ပါ ရဒီး လ နဝ်ꩻ။ ဒီး လ အဝ်ႏဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ညမ မခက် တဲ လ ဆန်းက ဖေ ဒုတိယ ဥပယ အောင်ခင် တဲ လ ဖေ ဒုတိယခေတ်။ မွေး၊ ဒုတိယ ခေတ်နဝ်ꩻ အမ တမန် စနေ ယဟန်နဝ်ꩻ သုဝဏ္ဏဘူမိခမ်း ကျင်းကိုက်ပလင်ထူ ကထွားဒါ ပညာရှင်ဖုံႏ ကကဝ်ပါ လွေꩻခါ ဒီး ပုဂံခမ်း တော့ ကအဝ်ႏကိုက်ဒါ ခရစ်စန်ကရို ဘွေရဟန်တပါနဝ်ꩻ။ အကလဲခက်ဒါကျူတော့ အဘို့နေ လောကတန်ဆာ အဝ်ႏကိုက်နဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ ကျင်းအဝ်ႏကိုက်နဝ်ꩻတော့ ဝေဘွေနဝ်ꩻ မာꩻနဲမာꩻနဲတော့ တိုင်ပင်ယဲတော့ အတကာ လူစံလူဒါဖုံႏ မအဝ်ႏကိုက်ဒါဟန်နဝ်ꩻနေတော့ ဝေလွေꩻကျနဲဖုံႏနဝ်ꩻစနေ ခမ်းလွေꩻကျနဲ ဥပမာနဝ်ꩻ ခမ်းကောင်ချောင်းယိုတဲ့ တိုင်ပင်ဒါနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ ကျင်းတိုင်နဝ်ꩻတော့ တိုင်ပင်ယင်းလဝင်း နီနဝ်ꩻ နီခွန်တဲ့ ထောက်ဒုံ ကျောက်တဲ့ ထောက်ဒုံ တော့ နီခမ်းထီတဲ့ ကိုက်ပလင်လဲဉ်း ဝဲနဲ့ တော့ နီမ အွဉ်ႏဘို့နေ ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဆဲးတနီꩻခါ နီလိုꩻမျိုꩻတယိုနဝ်ꩻမဲ ကယင်းထိုမမနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏ သု ပျူ ပအူ ပအိုဝ်ႏ မနေနဝ်ꩻ တောင်သူ စတဲင် ကျောင်နာဖုံႏ တောင်သားဖုံႏနဝ်ꩻစနေ ကအဝ်ႏ ကျောင်နာဖုံႏနဝ်ꩻမဲ ဆဲးတနီꩻခါမဲ ထိုမထိုတော့ ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻမဲ နီအွဉ်ႏဝင်း တဲလွေꩻခဲ ကောလွေꩻခဲ ယင်းမလာနဲ့နဝ်ꩻတော့ ဝေဘွေနဝ်ꩻတဲ့ တိုင်ပင်ခဒျာႏနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ တိုင်ပင်တဲ့ အွဉ်ႏဝင်းကျူ အခိန်ႏခါနဝ်ꩻခါနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးပအိုဝ်ႏဖုံႏ ကအဝ်ႏဒါ သုဝဏ္ဏဘူမိကိုဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻတော့ သုဝဏ္ဏဘူမိ ဩဇာအာဏာ ကတုဒါရပ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အအွဉ်ႏဘလဲတွမ်ႏ သတိနဝ်ꩻက အငမ်းဘလဲနဟန်နဝ်ꩻနေ ဘုတမဲတော့ ကျင်းစုံကျဲကရိုနာနဝ်ꩻတော့ တဖဲစါနထုံနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ အနဝ်ꩻတော့ အွဉ်ႏဝင်းတော့ အွဉ်ႏနီမဲတဲ့ ပို့နဝ်ꩻတဲ့ ယဟန်နဝ်ꩻ ယထိုလမ်းပါဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏဒါတဲ့ လွေꩻအွဉ်ႏ သုတုံး ခရမ်တုံးဖုံႏ လုံးကျောက်လုံးကျဲင်းဖုံႏ စတဲင် စနဝ်ꩻနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ ကင်းအာ ကောင်ဆာနဝ်ꩻ အွဉ်ႏအာနဝ်ꩻစနေ။ နဝ်ꩻတော့ ပင်းဝဲတွမ်ႏ နီသွဉ်းသီးကရိုဒါ တောင်သူကရိုဒါ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏကျူဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ကအဝ်ႏဒါခမ်းဒွုမ် ထင်လွဉ်ပေါင်ယင်း ကအဝ်ႏဒါခမ်းကောင်ဆာယို တော့ အပေါင်ထီယင်းဝင်းဖုံႏ အွဉ်ႏထီယင်းဝင်းဖုံႏနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ ဘို့နေ ဝင်းဖုံႏဒါကျဲ ဝင်းကျမ်းနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ ကျောက်တန်အွဉ်ႏထီနဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻ ဘို့နေ ကအဝ်ႏဒါ သုကိုကရိုဒါ တောင်သားခုနွဲနဝ်ꩻတဲ့ ပျူတဲ့ နီတော့ အခွဲတောင်သူကမ်း တောင်သားအဝ်ႏနေနဝ်ꩻတဲ့ တောင်သားဆာနဝ်ꩻတဲ့ ထင်ခမ်းကောင်ယို ယဟန် ကလွေꩻဒါ ပခုက္ကူဖဲ ယောဆော ပုံညာတောင်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ယဟန်နဝ်ꩻ အလွေꩻထိုလဲနီနဝ်ꩻနဝ်ꩻစနေ။ တော့ ကရိုဒါ ဘွေစံ ဘွေရဟန်နဝ်ꩻ ထုံးလွေꩻပါနဝ်ꩻစနေ တော့ စံမင်းလွေꩻအွဉ်ႏ ရိုကီးတဲ့ အခဲနေအလ အွဉ်ႏဗာႏခမ်းဝင်းခလတဲ့ ဝဲတော့ တနီꩻခါနဝ်ꩻ ဖော်ခဲနဝ်ꩻ နီထုံးဖုံႏ လေဖုံႏနဝ်ꩻ စတဲင် စနဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတော့ ကန္ဒါနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အန်ချူခနဝ်ꩻတော့ နီသွဉ်းသီး ခမ်းကောင်ကို ကအဝ်ႏဒါ ခွန်မောင်စာသီး တော့ ခမ်းဘို့နဝ်ꩻမနေ ယဟန်နဝ်ꩻတဲ့ ဝေစံခါနဝ်ꩻ တွမ်ႏအတကာနဝ်ꩻ အီတဲဒွုမ် ချောင်းမုံ အဝ်ႏမနေ။ နဝ်ꩻတော့ နီတော့ ဘခမ်းခွန်မောင်စာသီး ခွန်မောင်စာသီးနဝ်ꩻတဲ့ ပို့နမဲတော့ လိုꩻချွန်ထင်နဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ လိုꩻချွန်ယမ်နီနီတော့ နီသွဉ်းသီး မင်းတဲဒါ ခမ်းထီကရိုနာနဝ်ꩻ ဖဲကထွာမွုန် ခမ်းထီခိုခို နီသွဉ်းသီး သုဝဏ္ဏဘူမိ စထုံကရို အဝ်ႏဗာႏထုလဲဉ်း။ တော့ ဖဲနေဝဲအစက်နဝ်ꩻ ဖဲကပါလွဉ်တိုင်တိုင်ဒဲးတော့ နီသွဉ်းသီး လင်ထူဗာႏဒဲး ဟမ် စထုံသုမ စတဲင် စနဝ်ꩻ နဝ်ꩻစနေ တိုင်ပင်ခမ်းဝင်းနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ တော့ လင်လွေꩻခမ်းစထုံ ရွှေစာရံ ဖရာထျာနဝ်ꩻတော့ ထူလွဉ်ခမ်းဒဲး ထီကူတ်ကျောက် ထီကူတ်ထမ် ဟမ်ကူတ်လောနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏ ဟမ်ကူတ်ကျောက်နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ အီထင်ခမ်းဒဲး ခမ်းကောင်နဝ်ꩻစနေ။ နဝ်ꩻတော့ အီထင်ခမ်းကောင်နဝ်ꩻ လွဉ်ထပ်ပနာမဲကိုနဲတော့ လွဉ်ထပ်ပနာစ့ခါ နီသွဉ်းသီး ယိုခါ ဝေင်ꩻနယ် စထုံပေႏ သီႏသဲင်ႏ လွေꩻပုတ် ထီတကောင်ကရိုနာ ရပ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ တော့ ပင်းဝဲတွမ်ႏ ထီတကောင်သီးအခရာႏဖုံႏ ပင်းဝဲတွမ်ႏ ခွန်မောင်စာသီးအခရာႏနဝ်ꩻ တဲမဲ နီအွဉ်ႏခိုခို ယိုနဝ်ꩻ နီစံဗာႏတမဲတော့ ခွန်မောင်စာသီးနဝ်ꩻ လင်ထူဟမ် တမဲ စထုံ သုဝဏ္ဏဘူမိ ခမ်းတန်သုတော့ လင်တဲယင်း စထုံပေႏအခရာႏနဝ်ꩻ ပါနဝ်ꩻ မနေ စံဆိုနဝ်ꩻ တကံတော့ ယဟန်နဝ်ꩻ ကစံကမင်ဒေါ့ယင်းနဝ်ꩻ နီမဲတော့ ပအိုဝ်ႏဖုံႏ ကတဲယင်း ဒုတိယခေတ်နဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ ကတဲ ဒုတိယခေတ်နဝ်ꩻ တဲနီမဲနေတော့ ယဟန်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏအဝ်ႏစွုမ်ဒဲး စံခရာ ကောင်ခရာ ထလုပ်ခရာ ကျင်းအွဉ်ႏအဝ်ႏငါနေနဝ်ꩻတော့ အအီ မင်းတော်ဗာႏနဝ်ꩻ အအီ ဖရမ်ဘူဝင်းဖုံႏ အအီ ထဘူဝင်းနဝ်ꩻ ယပ်ငါ အွဉ်ႏပငါပရာဒဲးနဝ်ꩻ ထွာထွေးနဝ်ꩻ ကျင်းထွာနေနဝ်ꩻတော့ လိုꩻစံလိုꩻဒါဖုံႏနဝ်ꩻ ရိုနီမဲတော့ မွေးတဝ်း ပအိုဝ်ႏယိုတဲ့ အွဉ်ႏခဲင်းဒဲး တဲင်ဒဲး ဒုံႏမနဝ်ꩻ ကျင်း ပမင်းတဲဒုံႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီအီမာꩻနဲမာꩻနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ ခဲပ်ဝဲအဝ်ႏနဝ်ꩻစနေ ပတဲဒုံႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ထွာဗာႏဟမ်ခါ ဒုံႏခါနဝ်ꩻစနေ ပထွာဒုံႏခါတဲ့ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏထုံးစခါ သုဝဏ္ဏဘူမိထုံးအလꩻ အီမာꩻဒဲးတွမ်ႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကျင်း ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ အီမာꩻဒဲးတွမ်ႏနဝ်ꩻတော့ အထုံးစခါ အဝ်ႏနေမဲတော့ ပနီမလိုတဲသုဒုံႏနဝ်ꩻ အမဲတဗာႏ ထုံးဗာႏဒုံႏခါ အမဲ နီကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ဗုဒ္ဓဘာသာတော့ တဲဗာႏဘွုန်ကျောင်ꩻ နဝ်ꩻစနေ။ တဲဗာႏဘွုန်ကျောင်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻတော့ နီသွဉ်းသီးဒုံႏ ထျာဒုံႏ သွင်စင်းတန် ကအဝ်ႏဒါရပ်ဖုံႏ ထီကတူ ကအဝ်ႏဒါရပ်ဖုံႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အီအွဉ်ႏဖေးဗာႏ ဝင်းကရိုဒါ ကျောင်းမုံကရိုဒါနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဟဲဗာႏ အထီနေ ခမ်းဘွေ ကျင်းနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ ခမ်းဘွေကရိုဒါ စမုံနဝ်ꩻစနေ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတော့ စမုံနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻတော့ ပတဲင် နီသွဉ်းသီး ဘာႏသာႏရေꩻအလꩻနဝ်ꩻ ကဲတဲရႏ စေတီဖုံႏ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ တဲနဝ်ꩻကါစ့နဝ်ꩻ ပတဲစေတီဖုံႏတဲ့ သာသနာကျောင်ꩻကရိုးနဝ်ꩻ သာသနာပြုကရိုးဒါ သာသနာဘွေးနဝ်ꩻတဲ့ တဲဖီဗာႏနဝ်ꩻ တဲဗာႏအစန်းနဝ်ꩻတဲ့ အခက်စနဝ်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ပျဲပျဲစုံစုံဗာႏကရိုးနဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏထဲင်တမဲ မင်းတော်ဗာႏတမျိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ သင်ခဲင်ခလမ်းတဲ့ နဝ်ꩻတဲ့ အွဉ်ႏထွဲဖီဗာႏကရိုးနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ပမင်းတဲသွူဒုံႏနဝ်ꩻ သအလိုႏတမဲ ယဟန် နီသွဉ်းသီး ဘွေးဘိုင်အလိုႏ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖြားဒုံႏသမ်အလိုႏ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ကအီမာꩻအီဒါလို အမျာကိစ္စဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻယွဲဖုံႏအလိုႏနဝ်ꩻစနေ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ပမင်းတဲလဲင်သွူဒုံႏကရိုးနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ကအီအွဉ်ႏကုမ်ဝင်းခလမ်းကရိုးဒါ ဒုံႏကဲင်ကရိုး အွဉ်ႏဗာႏ အလိုႏနဝ်ꩻ ဒုံႏကဲင်ကရိုးနဝ်ꩻ အွဉ်ႏဗာႏတဲ့ အမဲအွဉ်ႏဗာႏ နီမဲနဲတဲ့ အွဉ်ႏဗာႏ တဲင်လက်နဝ်ꩻစနေ။ တဲင်လက်ကရိုးနဝ်ꩻ နဝ်ꩻခါခိန်ႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး အွဉ်ႏထွဲစန် သစ္စာမန်တဲင်ကရိုးနဝ်ꩻ ပတဲလဲင်သွူဒုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻနဝ်ꩻ သစ္စာအဝ်ႏဗာႏ လွန်လွန် သစ္စာနဝ်ꩻ လိုႏဗာႏနဲ သစ္စာနဝ်ꩻ နီမဲတဲ့ ကထိန်အီဒုံႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏ နီသွဉ်းသီး ဘွေးဖြာ ကပီညက်ဖီခါဒါ နီသွဉ်း သီလနဝ်ꩻစနေ။ သီလငါးပါးနဝ်ꩻ လိုဝ်းကဲဗာႏတဝ်း အလိုႏနဝ်ꩻ နီတဲဗာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻဟဲ ပတဲသွူဒုံႏ မွေးလဲဉ်း နီကအီလွောက်ဒါ ယိုနဝ်ꩻ ဘွေးဘိုင် ယိုနဝ်ꩻ ဖြားဒုံႏဟဲ နီမာꩻ နီမဲ ယဟန်နဝ်ꩻ ဘိုးဗာႏမဲတဲ့ ဘိုးနဲယိုခါနဝ်ꩻစနေနဝ်ꩻ။ အီအွဉ်ႏမာꩻ ဖြားဒုံႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဘိုးဗာႏမဲတဲ့ ယဟန်နဝ်ꩻတဲ့ ပနဝ်ꩻတဲ့ ခွေနဝ်ꩻ ခွေကဲင်လဲဒါ ဘာႏသာႏရေꩻတဲ့ ခွေထွဲဗာႏ ဘွေးဘိုင်ယိုတဲ့ ထွဲဖီဗာႏ ဘွေးဘိုင်နဝ်ꩻ ဖြားဒုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နဲနဝ်ꩻ နီ ဒီးနီမာꩻအလဲနီနဲနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဒဲးယဒုံႏဒုံႏတဲ့ ဘိုးနီမဲတဲ့ အဝ်ႏဒဲးစနဝ်ꩻ အလိုႏနဝ်ꩻနဲ ထွဲဖီဗာႏ ဖြားဒုံႏစနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻဒီး နဝ်ꩻခိန်ႏခါနဝ်ꩻ ကထိန်ဝင်းထိန်တွမ်ႏ သွဉ်းကရိုးယိုနဝ်ꩻ သီလနဝ်ꩻစနေ။ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ သစ္စာနဝ်ꩻသနဲ ထိန်ဝမ်သစ္စာ လိုင်ပေါ့သစ္စာ ဖောက်ထွာဗာႏနဲယိုတဲ့ ယုမ်အံႏပငါဗရာနဝ်ꩻ တော့ အစင်းတဲဒါႏဒိုင်နဝ်ꩻ အဒိုင်ကဲင်နဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းကရိုꩻဒါႏယိုနဝ်ꩻ သစ္စာမဏ္ဍိုင်နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အွန်ဗာႏ ပေါ့ဒိုင်လမ်းငါမဉ်ႏ အဝ်ႏဗာႏတဆီတဲ့ မော်နမ်ဗီနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏမော်နမ်ကဘိုးဗီနဝ်ꩻနဲ အွန်ဖေႏဗာႏ ဘိုးတဆီ တော့ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးကရိုꩻဒါႏ အထုံယိုခါ ဒိုင်ပါးကရိုꩻဒါႏနဝ်ꩻ တဲစနဝ်ꩻကါနီ အကမာꩻခါဒါႏ မော်နမ် သစ္စာမဏ္ဍိုင်ထဲနဝ်ꩻ ကအီပါးသားနဝ်ꩻ ပါးဗာႏနဝ်ꩻ ပါးဗာႏဒိုင်စနဝ်ꩻ တဲနဝ်ꩻကါစနဝ်ꩻ လွောက်နီဝမ်တဲ့ လဲနီနဝ်ꩻ ထွာအီဒိုင်ပါးနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတော့ ပေါ့လမ်းတဗာႏတဗာႏ သစ္စာမဉ်ႏဖောက်ဒါႏ သီးလမဉ်ႏကိုက်ဒါႏနဝ်ꩻ မော်နမ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏနဲ တော့ အဝွေꩻအချက်တွဲဗီ ပေါ့ ဒဏ္ဍာရီ ပုံပြင်ဒဲ အဝ်ႏဒဲနဝ်ꩻ။ တဲမဲ နီသွဉ်းသီး တော့ ဆိုင်ပေါ့မနီ အပုံဗိုတွမ်ႏနီသွဉ်းသီး ဒုတိယကျောင်ꩻကို ကတဲယင်းဒိုင်နဝ်ꩻ အခက်နဝ်ꩻ အဝ်ႏနဲနဝ်ꩻ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတော့ မဉ်ႏသွပ်ငါလွေꩻထဲယင်းမုဲင်ꩻနဲတော့ သွပ်ငါလွေꩻယင်း နီတော့ လွေꩻပါယင်း ပကမ်ခမ်းသွပ် ပကမ်ခမ်းအခိန်ႏခါႏ အနော်ရထာခွန် အဝ်ႏတဒိုင် အနော်ရထာခွန်ခိန်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻသနဲနဝ်ꩻ တော့ ထွာယီဆာ အနော်ရထာခွန် ကစင်း တိုက်ဒါႏ တမဲနဝ်ꩻ နီ သုဝဏ္ဏဘူမိ စင်းသဲင်ကရိုꩻ တော့ ကထွာဒါႏ ကျန်စစ်သားနဝ်ꩻ။ ကျန်စစ်သားနဝ်ꩻ ဝွေꩻ တမဲ ကျန်စစ်သားသနဲ။ ဖဲနဲ ခွန်အနော်ရထာ ကထင်ႏလွေꩻတော့ ကထင်ႏလွေꩻဖေႏတွမ်ႏ မဏိစန္ဒာ ကထွာဒါႏ ပကိုခွန်ပိုမူႏနဝ်ꩻ ကဆက်သဲင်ဖေႏအဝ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ။ တော့ အလွဲအမဲအရောထူတွမ်ႏယိုဟိုင်းမနီ တော့ ဆက်သဲင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏကခိး တော့ ကတိုက်ဒါႏ သုဝဏ္ဏဘူမိနဝ်ꩻ ကခိး တော့ တချွတ်ခဲင် အကွာကတောင်နဝ်ꩻ တကျိုးခဲင် တော့ အစင်းထွာလွေꩻဒါႏ ကျန်စစ်သားနဝ်ꩻ ကစင်းဟဲသဲင်ဒါႏ မဏိစန္ဒာတော့ ခွန်သွပ်ဖေႏကထင်ႏလွေꩻတော့ ပခိထိုးအဝ်ႏတော့ ခွန်အနော်ရထာ ကရေးတွမ်ႏဒါႏ အရိန္ဒမာဘင် ဘင်စကဲနဝ်ꩻသနဲ တော့ အစင်းဗာႏတဝ်းတော့ ကျန်စစ်သားနဝ်ꩻ ထူတွမ်ႏ အရိန္ဒမာဘင်တော့ ထူထန်ႏဗာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတော့ ကဒါႏလဲဉ်းမနီ စင်းထူထန်ႏတော့ အစင်းပေါင်း မနီ ပေါင်းညာသနဲနဝ်ꩻ ဗာႏပေါင်းစင်းညာတော့ အဝ်ႏနဝ်ꩻတော့ တွိုႏလွဉ်ဗာႏထူ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းကောင်ယို။ ခမ်းသီးတဲကိုက်လဲဉ်း တဲလဲဉ်းဒိုင်မနီနဝ်ꩻ တွက်ဗာႏနဝ်ꩻကို တွိုႏထင်ႏခမ်းကောင်ယိုနဝ်ꩻ ကတွိုႏထင်ႏခမ်းကောင်နဝ်ꩻ တမဲကိုနဲတော့ တဒါႏလွေꩻလိုင်ခမ်း နဝ်ꩻ လွေꩻလိုင်ခမ်း ခမ်းပင်လောင်းနဝ်ꩻသနဲ။ ပင်လောင်းနဝ်ꩻ တမဲကိုနဲတော့ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏပညာႏသျင်ႏ ကစင်တွင်သားနဝ်ꩻ ကမာꩻရတွင် ကျိုတွင် ဝန်တွင်သား ဒိုင်နဝ်ꩻ ကဟဲဒါႏ စင်တွင် မန်းကရိုꩻဒါႏ စင်းတွင် နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻလန်အွန်ႏခိုဝါနဝ်ꩻကို ဝွေꩻကစင်းတွိုႏလန်နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻတော့ နီသွဉ်းသီး ထွာနဲ နီသွဉ်းသီး စင်တွင်ဒုံကိုနဝ်ꩻ ထွာနဲ မဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏနဝ်ꩻ လိုꩻယွဲအွောန်ႏငါကို မူႏနမ်တဖြာꩻနဝ်ꩻသနဲနဝ်ꩻ ဗာႏခန်နဝ်ꩻတော့ မူႏနမ်တဖြာꩻတော့ ခွေသွဉ်းကထုံထွာဗာႏဖူးတဲ့ မဉ်ꩻခန် နင်ꩻရွှေအင်းနဝ်ꩻသနဲနဝ်ꩻ။ နင်ꩻရွှေအင်း အဝ်ႏကမဲဖြာꩻတော့ အဝ်ႏဒါႏမနီ ဝွေꩻနဲတော့ နဝ်ꩻ သီးထွာခန်နဝ်ꩻတော့ နင်ꩻရွှေအင်းနဝ်ꩻသနဲ အစင်းလဲဉ်းခွဲ နင်ꩻရွှေအင်းနဝ်ꩻ နင်ꩻရွှေအင်းသီးနဝ်ꩻ ထွာနဲ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ပနဲ ပအိုဝ်ႏလွဉ် ဗုဒ္ဓဘာသာ ထင်ႏဝတ္တရားကီးနာသနဲနဝ်ꩻ။ ကျန်စစ်သား ကစင်းတွိုႏထင်ႏလွဉ်တော့ ဟဲ့ ချုံးကိဝ်ချုံး ပဆားအလာမဲ စတင်စနဝ်ꩻတော့ မဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏ လိုꩻယွဲသီးသဘာဝနဝ်ꩻတော့ အကျိုးရက်ထွင် စနဝ်ꩻ တော့ ပုံမှန် မနီ အစင်းကျိုးရက်ထူနဝ်ꩻတော့ မဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏနဝ်ꩻ နင်ꩻရွှေအင်းသီးဖါတဲ့ သဘောတပေါ တူတဝ်းသနဲ။ ဝွေꩻတဲင်တော့ ကျန်စစ်သားနဝ်ꩻ နဲမဲတော့ နဲမဲတဲ့ ခွေသွဉ်းနဝ်ꩻ ပုံဖက်ဒျာႏ ထွာလဲဒျာႏလိုꩻ လိုꩻထင်းတော့ စင်းဖြိုးလွဉ်ယိုကိုတော့ အွန်ႏခိုခလာ မဉ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻသနဲ ဖေႏအွန်ႏဘင်းစော်ယိုနဝ်ꩻတော့ ခွေသွဉ်း သွဉ်းကျိုးရက်လဲဉ်းစု တွမ်ႏ နင်ꩻရွှေအင်းတော့ ခွေသွဉ်း ပုံဖက်ဒျာႏ အကျိုးနဝ်ꩻတော့ ဖေႏတော်လှန် ခဏ နဝ်ꩻသနဲ။ စင်းတော်လှန်ထုတော့ ကျန်စစ်သားဖူ နင်ꩻရွှေအင်းသီးဖါနဝ်ꩻ ရိုꩻစမဲတော့ ဒေါ့ꩻခါ ပိုမူႏနဝ်ꩻသနဲ ယို ပိုမူႏ နာꩻဝါလမ်းသား မလင်လွားငါနဝ်ꩻ နီမဲနီမဲတော့ အဘိင်ယွား ပေါ်ထလူ အခိန်ႏခါႏလာယိုနဝ်ꩻ လိုꩻဆူလင်းဖျား နာꩻဝါလွေꩻဆူဖျားအိုင် နဝ်ꩻသနဲ။ အစင်းရိုꩻစနဝ်ꩻတော့ နဝ်ꩻကို နဝ်ꩻတဲ့ ဒေါ့ꩻခရာအီ နဲမဲတော့ ငဝ်းငွါခရာ နဝ်ꩻသနဲနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ မတ်နေပေါ့ ဒဏ္ဍာရီတော့ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻလွေꩻပေါ့ စနဝ်ꩻ မနီ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတော့ အစင်းရိုꩻနေနဝ်ꩻတော့ နင်ꩻရွှေအင်း ဘိန်း ထွန်ခန် ကျန်စစ်သားတော့ လွေꩻဆူဖျားအိုင်နဝ်ꩻတော့ ကျန်စစ်သားတဲ့ စတွမ်ႏဝွေꩻ ဘင်စကဲ အရိန္ဒမာ ဘင်စကဲနဝ်ꩻ လွေꩻစင်းဒျာႏ စင်းလွေꩻတဲ့ ဝွေꩻလွေꩻဆူခန်ဖျား ပင်ပူင်ပူင် နဝ်ꩻသနဲ။ စင်းနဝ်ꩻတော့ အဝ်ႏကိုက်စကဲနဝ်ꩻ အပုံ အစင်းလွေꩻချုံးက ချောင်းဘေ့နဝ်ꩻတော့ အဖူစကဲနဝ်ꩻ နင်ꩻရွှေအင်းသီးဖါ ရိုꩻနဝ်ꩻတော့ ယို ပိုမူႏ နာꩻဝါလမ်းသား စနဝ်ꩻ မဲ့ ဟိုခို ဟိုခိုဒဲန် လွမ်ဒဲန် ထဲမ်ထီး လွေꩻ လွေꩻဖျားဒဲန်နဝ်ꩻ စအဒေါ့ꩻမန ကျန်စစ်သားနဝ်ꩻ ပေါက်သဲင်ခဲလဲဉ်း။ စင်းပေါက်သဲင်တော့ အဖူမသားလျာ နဝ်ꩻသနဲ အဖူသားစင်းလျာတော့ အမဲခရာယိုနဝ်ꩻ လွေꩻမာꩻ တမဲနာꩻထွာနေနဝ်ꩻတော့ နီဖူသီးလွေꩻထွား စမဲတော့ စင်းလွေꩻထွားတော့ မာꩻတွမ်ႏဘင်စကဲတော့ ဖျားနဝ်ꩻ အပင်ပူင်ပင်ပူင် အဝ်ႏထုလဲဉ်းတော့ ဗာႏတွိုႏဟန်စနီနဝ်ꩻ ဖျားပူင် အဝ်ႏတဲ့ ခမ်းဘင်လွံလွေꩻလွံ သနဲ အရိုꩻစနဝ်ꩻ နဲနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတော့ နဝ်ꩻခန်နေနဝ်ꩻတော့ အဝ်ႏနဝ်ꩻတော့ မတိုမက ဘိန်းနဝ်ꩻ နင်ꩻရွှေအင်း ဘိန်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏနမ်းလွံ ခန်ဒျာႏ။ စင်းအဝ်ႏနမ်းလွံ ထုတော့ ပကမ်ခမ်းသနဲ အနော်ရထာခွန်နဝ်ꩻ သွဉ်းအင်ထဝ်ဒုံးလဲ သီးပေါ့ စနဝ်ꩻ မနီ အနော်ရထာခွန် စင်းလွေꩻပင် တော့ စင်းတိုးခဲခမ်း စင်းသဲင်တော့ ထွန်နဲ ဒေါ့ꩻပေါ့ တမဲ နဝ်ꩻသနဲ အဝ်ႏတဒုံး နဝ်ꩻသနဲ အစင်းအဝ်ႏတော့ ပကမ်ခမ်း ကွင်ယင်းခွန် စင်းကွင်ခွန်တော့ ဝွေꩻသီးယူလာခဲ ကျန်စစ်သားနဝ်ꩻစ စင်းယူလာ ကျန်စစ်သားတော့ အို ကျန်စစ်သား အဝ်ႏမကို ကျိုးတနာ စင်းကျိုးတနာ အို ထင်ႏအဝ်ႏဒဲ ပအိုဝ်ႏဒုံဆူနဝ်ꩻတော့ ဝွေꩻသီးထင်ႏဟဲလွဉ်ယင်း နဝ်ꩻသနဲနဝ်ꩻ။ ကျန်စစ်သား ယိုနဝ်ꩻ သွဉ်းအင်ဖင်ခါ တမျိုꩻပီအဝ်ႏ ကျန်စစ်သား ကတွိုႏလန် စစဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒုံနဝ်ꩻ နင်ꩻရွှေအင်းသီးလမ်းနဝ်ꩻ အဒိုလုဗာႏအဝ်ႏ ဒိုလု တမဲနဲတော့ ဒဲန်ဘုဆွီ တွမ်ႏ ဟန်ငွေဒို ပြောင်းထမင်းနဲ့ ခရုဟင်း နဝ်ꩻစ။ ပြောင်း ထမင်း ဘုဆွီနဝ်ꩻ ပြောင်းနဝ်ꩻ ဒိုလုနဝ်ꩻ ထွာမတရား သနဲနဝ်ꩻ အစင်းလွဉ်တွိုႏစနဝ်ꩻ အံႏနဝ်ꩻ ဝီနာတော့ နမ ကျန်စစ်သား အွန်ႏငါ နဝ်ꩻစ ယနာ အင်ဖင်ခါ တွမ်ႏ ခလာနဝ်ꩻ ဒဲန်ဘုဆွီ တွမ်ႏ ဟန်ငွေဒိုနဝ်ꩻ ယမ် နဝ်ꩻသနဲ။ နဝ်ꩻတော့ မွေးလဲဉ်းတော့ ပကမ်ခမ်းဆူ ခွန်စင်းအင်ထဝ်တော့ စင်းကျိုးတနာတော့ သီးထူ ကျန်စစ်သား ထင်ႏအဝ်ႏခမ်းကောင်နဝ်ꩻတော့ သီးနဝ်ꩻ ထင်ႏဟဲသဲင်ခဲယင်း နဝ်ꩻသနဲ။ စင်းဟဲသဲင်တော့ ကျန်စစ်သားနဝ်ꩻ ထွန်ခါနဝ်ꩻ အဝ်ႏနီစ ထွန်ခါ ပအိုဝ်ႏဒုံ အဝ်ႏနီစ တစနဝ်ꩻ ထွန်ခါ ဝွေꩻမာ ယို နာꩻအဝ်ႏနမ်းလွံလဲဉ်းစုတော့ နာꩻမဉ်ႏလွဉ်လွံပို မဉ်ႏထွာနဲအမူႏတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ထူခန် စူးစဲ သောင် နဝ်ꩻသနဲ ဖေႏခါခန်အမာ မဉ်ႏထွာအမူႏတဲ့ မဲနာꩻ ယာထူစူးစဲယိုတော့ လွဉ်သီးနမ်နော။ တော့ မဉ်ႏထွာဒဲအခိုတဲ့ အွန်ႏလင်ꩻခွေထျာ ခွေလင်ꩻထွာခွန်ပကမ် မွေးလဲဉ်း။ နဝ်ꩻတော့ ကန်ဒက်ခန် ကထူညာတမျိုꩻ နဝ်ꩻထူဒုံသား ရပ်သား ပအိုဝ်ႏဒုံသား ယို ခွေသွဉ်း အီလင်ꩻထွာစုခွန်ပကမ်ဆူ သီးခဲလဲဉ်း နဝ်ꩻသနဲ တော့ သီးဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာခွေသွဉ်း ကေႏဇူးဗွေႏ မဉ်ႏဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာခွေသွဉ်း ကေႏဇူးဗွေႏ။ နဝ်ꩻတော့ မဲ့လင်ꩻလဲဉ်းနော နဝ်ꩻစ အမွေးဒျာႏနီ မဉ်ႏလင်ꩻစူနဝ်ꩻနီ ဒါႏတောမ်ႏမန် ငဝ်းအီမာနဲမဲ တာယို မာꩻနဲယွာ အဒေါ့ꩻပေါ့ ပြောင်းထမင်း ခရုဟင်း နဝ်ꩻငါ နဝ်ꩻစ ပြောင်းထမင်း ခရုဟင်း လာလဲဉ်း ပအိုဝ်ႏဖးဝဲတတောင်ခန်နဲ ဝွေꩻဒဲလင်ꩻခန်နဲ ထွာခန်နဲခွန်တော့ ဒေါ့ꩻရီခန် ပအိုဝ်ႏဖးလင်ꩻ နဝ်ꩻသနဲ။ တော့ တမာစင်းစာယာတော့ ပအိုဝ်ႏဖးစူလင်ꩻနဲ နီလင်ꩻလဲဉ်းတောမ်ႏ ကျန်စစ်သားဆူနဲ နီလင်ꩻလဲဉ်းတောမ်ႏ ပကမ်ဆူတော့ အွန်ႏဝင်လင်ꩻခန်နဲ စင်းတွိုႏတခါးငွါတော့ စဲဖုံႏပေါ့ဒီ ဒေါ့ꩻမန်ဒါႏတဝ်းတဲ့မာ ပြောင်းထမင်း ခရုဟင်း အွန်ႏဝင်ဒေါ့ꩻရီတော့ ပြောင်းထမင်း ခရုဟင်း နဲနဝ်ꩻ ဟွန်ဆန်တော့ အို လိုꩻစူတဲ့မာꩻတောမ်ႏ ကွန်ခင်လုံတွယ်တွယ် မာꩻတောမ်ႏ ကတူပေါက်တန်တန် သဲင်တောမ်ႏ လာဗုံကွင် ဖောက်သေဗုံကွင် နဝ်ꩻသနဲ တောမ်ႏ နဝ်ꩻသနဲ။ တော့ ခမ်းတွိုႏနဲနဝ်ꩻ သွဉ်းပတ်တောမ်ႏ နဝ်ꩻကတောမ်ႏ လင်ꩻတော့ ပတ်စဲစွို ကအဝ်ႏပတ်တခါးနဝ်ꩻ နဲတ် ရဲဉ်ႏဗန်း စနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနာဘုံဘင် ကဲမ်နက် ပအိုဝ်ႏဖြားတနာ်ခဲတခါနဲ ပအိုဝ်ႏဖြားရိုးပဒါ ပြောင်းသမင်းသမီး ခယူဟင်း နဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻတော့ ခွန်စီလိုꩻစွိုးနဝ်ꩻတဲ့ ထယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့စဲင်ဟဝ်ကို ထင်ရှောက်တဲ့ နီခွန် ကျန်စစ်သား စုမ ဟဲ့စဲင်ခံဒျာႏ ကျိုးဟဲ့စဲင်တိုးတော့ လတိုးတရင်ခွန်ထဲတော့ ဝိစိထင်ရှောက်ရီးဗန်းနဝ်ꩻနဲ။ ခွန်စီစပေါ့တရာတော့ ယိုဘွေလးချာဟဝ်ခမ်း လိုꩻစွိုးတမဲ့ မမကောင်း ဖျိင်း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  နဝ်ꩻကနဝ်ꩻ ပါတမ်းတော့ ပလာလာလီ ကုန်းတပင်းတန်ဘုံနဝ်ꩻတော့ အဖျော်လွန်ယူတာ ဒေါ့ꩻရီနဝ်ꩻ မလာတော့တဲ့ ဒေါ့ꩻဘို ပြောင်းသမင်း ခယူဟင်း လိုမ်နဝ်ꩻ စဲနဝ်ꩻ ကျိုးလိုတော့ ကျန်စစ်သား ယူလာ၊ နဝ်ꩻ ခွေကီးကျူဘွေဖုံႏ နဲအွန်ထငါ မင်းတို့ဘာနဝ်ꩻကို ကျန်စစ်သား ဒါပအိုဝ်ႏစဲနဝ်ꩻ။ ဒေါ့ꩻပါနဲနဝ်ꩻမနဲ နဝ်ꩻတော့ အကျိုးတိုးခန်းဟဝ်လောင်နန်ကီးတော့ ကျန်စစ်သားတဲ့ အိုး စံလွန်ထီးကထျာနဝ်ꩻ စရီငါစဲနဝ်ꩻ ခွေကီးကျူဘွေဖုံႏ တန်ဝဲလော ဒါအုံ စစယယ အထွန်ခန်ဒျာႏ အလိုꩻဖုံႏ တော့ကဲဖုံႏ ကျောင်းမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဒုးအိုးအိုးပဲဟန်အိုးဝဲ ယမ်ယမ်ချာနဝ်ꩻ စဲနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတော့ ကျန်စစ်သားတဲ့ အဒေါ့ꩻရီ တုန်းပင်းထုတော့ ရဲဉ်ႏခန်းရဲဉ်ႏခုံ ကျိုးရဲဉ်ႏခန်းရဲဉ်ႏခုံ နက်ကျန်ခုံစဲင်ဖုံႏ ခုံလိုမ်ဖုံႏစဲနဝ်ꩻ ခုံကျိုးနဟာမနေ ခုံတိက်ဒ ခမ်စဲင်ဖုံႏစဲနဝ်ꩻ တော့ကျန်နေနဝ်ꩻ တော့ရဲဉ်ႏသော့ကျန် ဝန်းစဲင်ဖုံႏ ဝန်းခမ်ဖုံႏတော့ အဒေါ့ꩻခမ်းပအိုဝ်ႏဖြားဖုံႏ ယို လန်စုံချောင်းစံဒဲန်ဟာနာ ကျိုးမင်းထုမ အနီ ဒေါ့ꩻရီ စစယ ပအိုဝ်ႏဖြားဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာလောဝဲလာ မင်းတို့နဝ်ꩻ အုံနောက်ယမ်တနေ ထွာလောဝဲလာတော့ နီအမ်းတာ နီအမ်းတာ အစီမတ် အမ်းတာမမဲ အိုး ဝင်ကျူဝင်ကျူ လင်လဲဟဝ်တလင် လင်လဲဟဝ်တလင်တော့ လင်ဖုတ်ဟမ်ကျိုး ဖုတ်ဖုတ်ဟမ် နီသမ်စီအမ်းဒဲယို ကျန်စစ်သားတို့ ခွေဖြောင့်လဲ ခွေဖြောင့်လဲတဲ့ ပကျန်နဝ်ꩻတဲ့ ကျိုးမဲ စီကမိန်လာနဝ်ꩻ ခွေဖီးဒဲ နဝ်ꩻချာ အိုး တဒုံတူ နဝ်ꩻချာ ခွေစီကမိန်လာတု ခွေဖီးဒဲ ထာ အိုး မာင်ထာ အမ်းညာကီးစု။ ထာ အမ်းကဒဲထုတော့ အခွေဖြောင့်ဒဲ စီကမိန်လာနဝ်ꩻ စီပိင်းလဲခါနဝ်ꩻ စီခမ်းစီထီနဝ်ꩻ လာတန်တန်နဝ်ꩻ စမဲ့နဝ်ꩻ ကဘိုးခီနေလာတော့ ကိုက်ပျံသူဘန်စီနာဒဲ ခွေတော့ ခွေအန်ထွတ်ဖီးစဲင်စီ စီပအိုဝ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ အကျပ် နမဲနဝ်ꩻစီနဝ်ꩻ အမုကိုကိုစတော့ နမာ ငေါဝ်းပကျိုးကထန်ဒန်နဝ်ꩻ။ ကျန်စစ်သားတို့ ယိုအန်ထွတ်ဖီးစီ ချက်တိုးမင်းကျမ် ချက်ထင်နဝ်ꩻစုံချေ ချက်ကွန်ခဲလဝ်ဝုံ ချက်နဝ်ꩻလက်မုင်အင်္ဂလန် လက်မုင် နဝ်ꩻချာနေ ငေါဝ်းနဝ်ꩻပေနနဝ်ꩻ တဲကျွန်နဝ်ꩻတော့ ဘလန် ကျောက်ဖာကျိုးနဝ်ꩻ ပကျောက်ဖာဟိုပုံးဖုံႏယို ကျောက်ဖာသီႏသဲင်ႏ ကျောက်ဖာပင်လောင်းနဝ်ꩻ ပဆေနီ ဆေနီနဝ်ꩻ ကျောက်ဖာဘန်းယဉ်နဝ်ꩻ အွန်အလိုꩻနဝ်ꩻ အွန်အလိုꩻဒုံတမုင်မုတန်နဝ်ꩻ တချိုးညာထာ ချက်တိုးမင်းကျမ် ချက်ထင်စုံချေ ချက်ကွန်ခဲလဝ်ဝုံ ချက်နဝ်ꩻလက်မုင်အင်္ဂလန် ပအိုဝ်ႏယာ အင်္ဂလန်လက်မုင် ပအိုဝ်ႏတိုင် ဒုံ ချာ တဲ့ နဲနဝ်ꩻနဝ်ꩻစီနဝ်ꩻ။ တဲ့နဝ်ꩻ။ နီသမ်စီထွတ်လဲ ဒုတိယခေတ်ကို မနေ ဒုတိယခေတ် ဧရိယာ နဝ်ꩻ နီသမ်စီနဝ်ꩻ လခဲနဝ်ꩻကို အနဝ်ꩻတော့ နီသမ်စီပအိုဝ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ဘယ်နဲ့ အုံနောက်တုခီယမ်ကီးတဲ့ အဒါတလီဖုံႏဟာ အီလွေꩻမာꩻခါဒဲ ဆိုင်းဘုတ်နဲ့ယိုခါနဝ်ꩻ အချံတပီးတဝ်းမနေ ကတော့အမာꩻနေမာꩻအီတော့ တယဝ်လာဒဲ အမာꩻအီဖဲကထွာနဝ်ꩻတော့ ဝေꩻသီးအနဝ်ꩻ ကျိုးစဲင်ခဲတော့ လွေꩻတု ကျွန်တော်ရပ်စုံ စုံချေကရိုꩻနဝ်ꩻ အမုင်ကုင်နီကရိုꩻလဲဝူလမ်းနဝ်ꩻ ကွန်ဖိဖြိင်းဖုံႏနဝ်ꩻနေ အဝဲတွဲအဝဲနဝ်ꩻနေ ကျိုးတိုနဝ်ꩻကို တလွေꩻတူခါဘာမီနဝ်ꩻစီနဝ်ꩻ လွေꩻဘေမီဒဲတူခါ အတူခါ နီသမ်စီကျောက်တနီနေ ကျပ်ကရိုꩻဒါ ကင်မုင် လက်မုင် အင်္ဂလန်ဖဲနဝ်ꩻ တဲ့မာနေနဝ်ꩻ ကျွန်တော်ထင် ကွန်ခဲလဝ်ဝုံကရိုꩻဝဲနေ မာꩻလဲယိုနဝ်ꩻစီနဝ်ꩻ ယိုခါနေ စဖုံးပင်ပီးကဝ်နဝ်ꩻ ဖုံးပင်ပီး ပအိုဝ်ႏတနီကရိုꩻ ပအိုဝ်ႏတော့ တာပအိုဝ်ႏဒဲနေ ကဝ်ဒဲနဝ်ꩻကို နဝ်ꩻမာꩻလဲယို နဝ်ꩻတော့နဝ်ꩻ ခဲတိုနဝ်ꩻ မင်းကျမ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ယမဲ့တေယို ကွန်လွင်ခြုံမာကွန် နဝ်ꩻ မဲ့တော့နဝ်ꩻ ဧရိယာ နဝ်ꩻမနေ နဝ်ꩻချာဖုံႏနဝ်ꩻ နဝ်ꩻထွာ ပအိုဝ်ႏဒီးစာတော့ ပအိုဝ်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ ကျိုးလွေꩻတူ ခါစနဝ်ꩻတော့ ဒဲခွန်ဆန်း မိတ်ဆွေ အောဝ်ႏတဖြာꩻဒဲ ခွန်ဆန်း ကျိုးလွေꩻနဝ်ꩻ မီတူကနဝ်ꩻ အဘာတေအနီအောဝ်ႏနေ စရီအောဝ်ႏဒိနဝ်ꩻဘာ နီသမ်စီတေဖိတာ အောဝ်ႏနဝ်ꩻဒဲ နီသမ်စီလောစဲးခါအီဒဲ ကဲလင်ကျောက်တနီခါမာ အရိုꩻလက်မုင်အောဝ်ႏဒဲ အင်္ဂလန်ကရိုꩻအောဝ်ႏဒဲ နဝ်ꩻကို နမီတရဆာတာတဲ့ ပအိုဝ်ႏဒဲးထာနေ အတူသေဒဲ နဝ်ꩻချာဖဲအောဝ်ႏနဝ်ꩻစီနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမာ နီသမ်စီ ဒုတိယခေတ်မဲ့ဟာနဝ်ꩻ နီသမ်စီ တေတခုနဝ်နဝ်ꩻစီနဝ်ꩻ။ ဘော တဘိနာ ဘော တမ သတိကလာ ဟမ်ညာ မီးဒီးဝဲတဲ့ တနာတဲ့ ဟမ်ညာနေ ဝဲငါထာ ဘီ ခုန်နဟာတဲ့ တထီမီမီ အရမဲ အိုး ကျိုးပတာသုနဝ်ꩻ တကဲ ဝဲငါထာ နမ ခမ်းသီးမျိုꩻနဝ်ꩻ တသွုံꩻသတ်ဗာႏဒျာႏနော နီငဝ်းရီတတ်းမွိုင်းနဝ်ꩻတဲ့ ခမ်းသီးမျိုꩻနဝ်ꩻ ပော ဘင်ဖီနဝ်ꩻတဲ့ အချက်အမဲဉ်လနဝ်ꩻတဲ့ ယပ်ဒိုဝ်ဝဲနီ နဝ်ꩻတလဲင်တသရဘင်ဖီနဝ်ꩻနီ ပော တဲ့မာꩻထူႏနေတဘာ ကွိုက်ထူႏနေတ နီနဝ်ꩻသွုံꩻသတ်ဗာႏဒျာႏနော နီငဝ်းရီတတ်းမွိုင်းတတ်တနီ နနဝ်ꩻ ပုနွဲနနဝ်ꩻတဲ့ ပင်အထွဲပလဲန်သူ ပတုပကမ်နဝ်ꩻပထင် ဝဲဒင်တခုန်ထိုင်ဟဝ်နဝ်ꩻတဲ့ အတထွာလာအီယင်တဝ်း နီခမ်းသူနဝ်ꩻ။ နီဟောနဝ်ꩻတဲ့ ဥပမာတဲ့